Paykin naakisha kuris paytkino wogustaba Kafi yabarguskis televizhina naayeduna aydit kuba yabarguskise. Saata mangu saata pot manguskis at denne gata manguskis nakamba tajet kabba naateno. Naayeduna wogusa shamtu kuba irkin kalban beshi xuusu babiskis tatsaba kisteno. Xuusu iskis ta xooxan potaba noguskis xooxan besho xuusu babiskis ocha balacho zallak potsaba tatsush tamrat baykiza. Yisin edu wogu yexin yabdo dushi belu matta kaybana diyam beluso atinte siye kubaso naakis shiqanu kayyo. Gomma tsaldansu haqas ka kusta isbe inkiba kaddu arqu yabe sakin isa kuraba ka yes kaddu arqu yabkis ushkus ish akuraba edu akuris qwatsao iskibano dalaqonite. Yes edu sa qacna kuriska gomma tsaldansu ka texinka naayar arqu yabkis edu so xuusu golista haqas ka kusta is astukuba ase gexuko sabana kisteno. Do xuusu diyahin isinka cubata motta juqxa qamba teno. Yese ipin shishkin defuso akurise xuusu tiyafuna kotuxo akuxwa. Xuusu defu yegambesh qwa yabkiso dante diyahinka iska cuso kesuso hashtukiyo. Yesati tabaka gomma tsaldansuka haqas bergista xuusu diyahina kalbushi. Wukkiba tsadansu golista astukuba naayi xuusu saatsinkiba xuusu babka xuusu aysukuba kisko dante namaba ak nogisoba nogiso kiba teno dante nakura. Yesi warada kaka yete hasta fote. Xuusu sa naakis astabakis, ogiskite. Haga xuus ittas teno. Godin qay jammarte hasta ga satsu kafis. Yesh gamma ko xuusu bixxa teno. Shishku teno. Shengofu manka kayba teno. Manki. Yes bixxo iti ocha besho ni wogisamte. Naakiso ni idna kusta tete. Xuus bayiskiba ka dante tete xuus do duskis is qutsam soqyam besh yenite, nay edino ikis idnakuka nognite, ekis ba bes qaydiabte ocinte sisite yes itka itka digasha dinte, badda badda kasno kasinte, nay edna wogusite, diqusite ngem kibaten. Kaddu ba yarqu yabkiso kiyam kuba gomma tsaldansu kaddu edu bata astu kuba xusus ngisin naayi edu teno. Haqas bergista kaddu naka custa astu kuba naayi edu isbata diyahin yire is akuraba gexuko yegambesho kub naka cu goygisana diyahin so akuris bahin shukuba qayqin diyahin sati tabakan nogisoba kiso kiza bakisteno. Nship mamba xus bata nship mamba kiza gata man maba ka kaddu naka cu goygisa keswa isbato, man mamba tasu atsamba yab kinis tasu atsamba yab is astagada bixxateno akur amte, badda isinsin xusu iqa kadduna kacu do diskis xusuna komowa xusu astowa is ristento rishe ngema baka goygusa kayo xus babo isinteno naqa isinna gabin bergis kattamka xagin kilasato nguqaba nguqa kiba yes bata aqa gabmiskis na yes na decha kayo gemte is diyan akura besh gidda ka diyan kite, shibtan ba xus bab akiza gata ocinte ocu ka to ushkus keman ba etsa gabmisa juqumte gabmisa isin na qayite xagin sta is ushkus atsabe atskiba shi yeso markinka xus iyo akrus goygusa xusu ba iskibawo tete yesana markus te iskis markus ba shin chipixa te no ngem kiba. Yesh bes irta te no kiza bas. Coxu matsafa irta kiza, iskibirta irta kiza gibata irta besha te no. Astamara con te no isku tamaris kiza bas. Yesa yes gibata irta tamari iqa kiza bate no besha irta te no kiza bas yes. Yes gomma tsaldan suqa qwaya xusu dihan bata sexukuba kalbu dihanka akuris shifuko tokunskiso tita baka n och yes micamba sansuso atsabakisteno. Eduka bahilana woguska yegambana hasosh saskush ediyan kuba kurabana gobi matsaldan su bahila turizmaka isporta hayisu tatsabateno. Aysus yegamba xama katamka zet bergi Kafiya barquskis yaykin sakmbara yirir tambana isfu wogambesh ka qexu dukas wogambesh ediyan kuba kurabana tatsusa. Matsal dansu kiyaskam so aysu qapota batasush balash zallakza. Goyb matsal dansu qwaca turizma goygis i aydu hayso ba akuraba bab Geetinnet Wondim ushmah bosta naakis goygis i isti hankiba no goskis bazqa qayte yisin akuraba naayi tsaraka Kafi yeskaddu beyraskis ishi markinka isti hankiba nogu izabateno genka hozimba kisten. Biyooch beeti keejje shiisheena'ochi hammiti noon yechite yechi noo shaaddi beet kooree qexoone. Yaw, maccoochi konaatitti noon, hammitti noon, bi qocoon, bi kinoon, afikichooch, bekkiyooch, yamo yachaqa no shuunaa beetine no beetite. So kada ush mahambosta, nakis goygis i, kaddu beraskis, ushkush yissitinana, sesuka, kalbute, ushkush tagambeshi, dihankiba, is akurabaka, naika, tsara beraskis, tusuka, kalbute, ushkush tagambesho, dihankiba kisteno kama. Kaddunna tus kacuna, tsara bera tusu doruskis kumtagabana, shishta, ushkush sanaba akurabano mahamte, insanta yekiba qanu bergishi, tusuno ushkush kumtagambeshi, dihanka cuboskiska dante, kalbute dihankiba nakisteno. Kafechi macce qoco kiino diccemmoch, ando bommon shune bet shune na ubetete. Kafechi macce yemene shadde baron gogona, shiche qanno gedona, keje shishona ikkoch bi baremmoch, ebummon wotta bare shishena wotta, bonochi baron yamo kichibe, ciini kuxona yibbate be gubbich, diccibe bi barem katte tommoch, yamo yochano shuna be shuno na beto. Bakisteno. Yis kaddu nayi tsaraka Kafi yabar quskis bara. Kaddu beraskis yisinta akurte Kafi yabar quskis barana dante ushkush baran besho diankeba nakisteno. Gemte kozumba kisteno. Kaddu beraskis ushkush yisitinana kalbuska sakute ushkush bahilana badda beraskis ishi ushkush tususan beshi nakis gwegis iyo diankebateno gama. Yis kaddu beraskis ishi ushkush bahilana sesinkiba qwatsa qitsaskis kiniso mahamte. Woka bahilana tusinkiba yabar quskis diyafa qayte yegaba qitsaskis kiniso tasusamte. Qitsas yeskis yegabaka matsal dansusta gabmisa kalmuska sakute Kafi gardu qwatsa turizima gwegis iqa tususamba nakisteno gamba kisteno. Kaddu beraskis yisinta akurte gobi matsal dansuka ushkush dahmba dahanskiska shishinde hu yegabano kozzamte. Yekiba qanu bergishi ushkush bahalana sesinkiba qanu barano ushkush wogusambeshi woccinkiba noguskis kinsa tasusamte. Sansuna asush titukiba dianka cuboskiska dante diankiba nakisteno gama. Kafi gardidan suqa gofu kuba politika partiskis Ethiopia politika yisittina mikra i bata titukuba dianka cuboskiska dante nogaba kisteno. Mikra is iamba kalbin dansuko haisu boskisa yes sakuto diannis kuboskisa wora shifu mankuza aidutte santen kema. Ethiopia politika partiskis yisittina mikra i haisu, Debubaka ikuba Ethiopia yabarqu kilila kiyas politika partiskis yisittina mikra i diannis kube akurabakis kesi Meqdes Mokoninka potin nogudabateno. Politika partiskis yisittina mikra is demokrasi salamaka yes micambano, oj tukuba ocuna sansinba is akuran besh. Kafi gardidansu politika partiskis yisittina mikra i arku dianskisa diankite is akaba akurabana tatsaba. Kafi gardidansu politika partiskis yisittina mikra i aidi dansu bakurabakis ka Biltsigina partina kerinte noguna amba bab Takele Tamir, akosa kurqata gofu kuba partiskis yisittinaka ashkish ashaba tur yisittina shis is akurabana tatsisinte. Aqo tur yisittina kizan besho akuris yabarquskis gatsana bitnusash am tukba irkin kalban bakurabana tatsaba kisteno. Gardidansu kacuka, sakaba tabergis kise woma, tur kacuka, illa kacuka akuris yes sakuto gardidansu kacuka yisittinaka diata badianka shishkin defu yegaba kurabana tatsaba kisteno. Yesko politika partiskis ishkush ashaba yisittina shka salama shkas akurabana tatsaba aidi mikra i dansu boskiso. Akosa kurqat yes santa setaba shishik noguskisa aiduska tok micamba setan potaba noguskis kisqata yisittinaka ushkuash tukuba akurabana tatsaba kisteno. Yes santa sakaba bergis kise woma, tur kacuka akuris gardidansu kacuka sakuto illa kacuka yisittina dianskis diataba kurabana tatsusinte. Yeskis taqaytiyo cilu ashara dianskis barbara politika partiskis yisittinaka ashkish diaba kurabana micamba mica qaysaba kisteno. Yisittina mikra i bata titnish yegaba Kafi gardidansu haisu goyigsi haisu bakurabakis bab Nuguse Bayi, kacuka politika partiskis yisittina kashkish atutte dianqa wuqaba turi sittina shisa kurabaka atustin. Ako turi sittina na kobet bata diatukuba dianskis kalbus nishkish aiditan besho tatsaba kisteno. Politika partiskis ekis mot tatsuna qesuka yabarqu gatsash ishkish dihan besh wossaskaba Kafi gardidansu politika partiskis yisittina dansu bakurabakis bab Natnael Bedir, aqosa kurqat iskuqa potun baka politika partiskis ekis batsqa kiba yisittinana kalbuska irtaskisa ke noguka ushku ashtuk bakurabana tatsaba kisteno. Politika partiskis shishik defun ashkish komegamba aste yisittina kashkish dihan qatessa kurabana tatsaba dansu boskiso. Aqosa kurqati ismi shishik noguskisa kalbusna aidus ashtuk bakurabana kozzaba kisteno. Partiskis bazqa kizamba irtaskis kisqat kiyasa isuskisa yisnga dansa bakacuka ushkush ako diatukuba dian kiba kurabana tatsaba bab Natnael. Yes shishik noguskis kalbus nishkish aiditan besho wossaskaba kisteno. Mikra is e amba kalbun dansuka uchu nayas kisa is wora bakurabaka bab Natnael Bedir Netsanetka Ikulnet parti ka qaite dansuba, bab Takele Tamir Biltsigina parti ka qaite aidi dansuba, tusu bab Israel Getach Innat parti ka qaite goygizba, bab Bogale Hayil kahide qaqate naya yes micambano, bab Aklilu Alamay Me'iyad qaite naya kurka wortaba kisteno. Niskuqo yes wortaba diannis kuboskiso diobaka ikuba Ethiopia yabarqu gardut kiyasin politika partiskis yisittina mikra i diannis kube akurabakis kesin Meqdes Mokoninka qara waga potni yisittinaka wogutaba kisteno. Gatnka nchi pota batatsuteno sasaba. Kafi gardidansu Catta matal dansu qa shama tusu iqa esheshimba kalbin tusu dodus kishi mkash tabateno. Yesam tukba irkiso tusu ka cubata se tukba irtas kisa wushkumba sakurabo manguta matal dansu kias kiam so haisu qa pota batatush balacho zalakiza. Kafi gardu Catta matal dansu shama gastu gastu tusu i ista tusu dodus kisishi un programa na atsin kite isak mbo tusu tabateno geta. Yes tusu dodus kisishi un programa astabaka kusta Catta matal dansu aido haisuba ka fiti goygis i haisuba akuraba bab Alamay Abat golista pote ushma mbosta un programa tusu dodus kisishi is astambeshi gatsu gatsu ginsu atutabano tusu samte. Yese santa tusu dodus kis tusu iqa qaite shishta ushkusan kiba nogus kisa kozamte. Akaba ka kusta diataba nogus kis tusu dodus kis kalbute ushkushta gambesho tusu dodus kisa kalbusun bateno gamba kisteno. Tusu dodus kis defu bata se tukiba shengu defus kis ushkush markambeshi kalbusun bateno gamba kisteno. Catta matal dansu bai haisuba akuraba bab Mulgeta Kefil ushma mbosta tusu dodus kisish astukiba un programas matal dansus kis bazka kiba tusu is kis bazka kiba tusu dodus kisa kalbusun ba is akurabano mahamte. Tusu dodus kis defu shishkin is akuran besho kalbusun bateno gamba kisteno. Matal dansu bai haisuba bab Mulget mahmbosta yabar quskis kiasn gibuqa akurte tusu dodus kis defu bata genchu ushkush aman besho tatsusun ba kisteno. Tusu dodus kisish astukiba un programas yeso isku seqian besho is aidudan banogu kizabano kozamte tamkat aina kachusta tusu na komte kiba tusu dodus kisishi shishin defu is yegan beshi shama isinna tusu ishi matal dansu tusu goygis i solara genchuna isatsun bano kozun ba kisteno. Niskuqa tusu diahin kachu boskis kiamo bosta tusu diahinskis kalbukite ushkushta gambaka shishin defuna tusu dodus kis kome gambeshi titu kiba diahin kachu boskis kalbute ushkush diahan besho ushush kiba wosuno sastun ba kisteno. Shadnak mi yabar qo ocu akurki akaba Diri Masha aspalta kudu izdiatnka ekis ermuta ba kurabana yisisntatso atsoboskis tatsaba kisteno. Federala qai akuris yesakto gardut qai tike saba yabar qoskis kiambaqa Diri Masha aspalta kudu gimba matal dansuka diatn ashtuki shifu manguna aidute santen kiama. Yes diatn programa bata kiamte noguna amba Gawata, Gimbaka Daka katama haisukit boskisa kerinte yagaba yabus kis tatsusa simi cambana yes kudu dians diatnka ekis ermuta ba kurabana tatsaba kisteno. Yes projektas nikabaka yabarqu wogu wocuskish akuris jajaisi wocuskisa sansimba is akurabana tatsaba tatsu atsu boskiso. Skuqa potn bakas ispotan beshka shishin defu setan besh titu kba dian kacu boskis ekis amkoba erknashkish kalbusan besh wosna saskaba kisteno. Amtaba programa bata kiamte nogna amba Kafi gardidansu ba yaisuba kurabakis bab Indasha Kabed e kacuka. Kudu ses diatn is nikabaka gardidansu kista kiba wogu ocuskisa shishin goli qapotsimba isa kurabana kozaba kisteno. Ethiopia kudu aidi bai director akuraba kis Doktor Engineer Alemayo Ayel ishtatsas micambana Diri Masha kudu yakutamka yisin pata sakin kilometra is akurabana tatsinte yesisho yakupata ta biliona is sakin akuraba bira bajeta atutun aqaba ikin kadianga sut qaba kurabana kozaba kisteno. Projektas yes isni kabaka gardidansu ka kiba ganas kisa bet qaba gabaqa potush yat kudu na biamba sa kurabana kozaba kisteno. Ifedri katamaka bayi wogu diahin ministera akurabekis kesin Callitu Sani ishtatsas micambana Diri Masha kudus. Niskubatas peshan besh federala kacuka bajeta atutna gabaykin ked diahin qawut qaba kurabano kozabekisteno. Yesko niskuqa potn baka spotan besh ka shishin defu yegan besh ministera diahin is edian kacunas kesan bakurabano kozabekisteno. Sakn wogu setan besh tituk ba dian kacu woskis ekis dian kacu nashkish kesan besho wosas kabekisteno. Debuba kai kuba Ethiopia yabarqu gardut kiasn bayai suba kurabakis Doktor Engineer Negash Wagesh e kacuka. Projektas yes aqaba ikin ked dian qas utinka gardiyut jabar quskis jajash su oy cuna sansu yessa kute. Wogu kudu qapot simba yessa kuto goyli qapot kuba gannas kisa bara goyli qapot sinte purush yatsu kudu na biham ba sa kurabana kozaba kisteno. Diri Masha kudu yatnis nikabaka yabar quskis diafa qayte qay kuba ocuskisa sansu sho. Kacu kacu kakyam kuba titu kuba dian kacu boskis ekis dian kacu nashkish kesan beshon haysu boskis wosna saskaba kisteno. Diri Masha asfalta kudus diangas wutn ba ikinqo federala gardiyut ka Kafi gardidansu yati asu dian haysu boskis ka. Ufi katama kitn boskis kyam ba kisteno. Gatnka ndian to sakroba Samuel Qoccit pot sabatat susteno. Sasaba. Wokista ba Kafi yabar quskis televizina na ayed na edit akaba yabar quskise. Aqan ba satama gona yestanis ngi qya ba Kafi yabar quskis televizina programa kadante. Fakin akka kulis mangusa pot ngi akaba tajit kabad nateno.